Bōktok bar jidik ikijjien jipañ ko rej itok jān juon iaan source ko ilo ije. Aolep ball, aolep aṃ kein umpire, jān lōñ ñan laḷ, aolep men ko wōj me ekkar ad ri-Ṃajeḷ kijoñ struggle kaki. Ije ejjab struggle. Joñan an ḷap over ball e rekar bōke ñan rainin, retten bōk majority in ball ko im ball ñan tournament ko jet. Joñan jān in jipañ eo raar approve ñan jerbal kein otemjej me rej bōk jikier ilo ije. Aolep men ko wōj me koṃij lo ije, ej itok jān aer kar funding ko jipañ. Im men ko jej kōn aikuji kein ilo jukjukun pād in ad, adwōj ri-Ṃajeḷ ikijjien sport. Im alikkar ilo ije Paragould, bwe ālikin ad bwebwenato ippān jar ko wōj me rej jutak likin Ḷairooj im jerbal ko an ri-Ṃajeḷ ije, eḷap an ijañin kar roñ ilo aolep state ko iaar travel ñan e. Ekkar ad make funding e kōjām, koṃ meḷeḷe ke likjab kaṇ aolep wōj me rej kijoñ bōk jikier. Ije, bōlen eṃōj aer bōk 90% in eddo ko me kōj wōj ej run e ilo juon tournament. 90% eṃōj aer bōke. Ṃōñā in jibboñ, ṃōñā in raelep. Kwō jab inepata kōn tent, bwe tent, ālikin an jutak tent jān jinoin, ejañin shut down tent. Ri-Ṃajeḷ rejjab set up tent. Ri-Ṃajeḷ rejjab take down tent. Ri-Ṃajeḷ rejjab rarō. Ijoke kōj wōj ej rarō kōn ṃanit kein ad im ad jeḷā kuṇaan doon. Ak eṃōj aer kōpooj, ewōr ri-rarō, ewōr ri-bōktok ṃōñā, ewōr ri-bōk bwein ṃōñā, ewōr aolep men. Bọọk eo me koṃij lo ṃaan me brand new equipment an umpire, brand new. Eobrak tōrerein field ko kōn brand new stuff. Okay? Men ko jej kōnnaan kaki aolep iien kein. Ke jej aikuj kōnnaan kaki aolep men ñan etan, ñan source kaṇe. Eṃōj ṇe ba 10,000 register fee, ej waḷọk price in register fee men kaṇe eṃōj. Kobaik waj. Ij jeḷā kōn men kaṇe bar kobaik tok jet connection ko me remaroñ jipañ kōj im eñin ilo Paragould. Meja ej witness im kaṃoole kōn meja. Joñan ḷeo ekar letok proposal eo aer ñan funding ko. Ekar ba eo, lewōj ṇe aṃ bōk lale, wōn raṇe rej kōḷḷā im aolep. Im ij kar kōṃṃan kōjak ñan e im ba, juon wōt department ejako ilo pepa in. Im ej ba ewi, ij ba media. Kain ña im ḷōṃaro. Im ejjab pen. Ej ba, ba wōt ñan Danny, im ñe alikkar ilo Paragould renaaj kobaik media ilo proposal e. Enaaj bar wōr an media company. Ḷeo ej bwebwenato ippān je, kōkein ḷọk ilo live eo. Ej pād ie, ej bōk kōn 30 taḷa ilo juon awa. Jerbal eo an jiped wōj button e ilo scorekeeper e. Kiiō eḷak forfeit game ko, jekdọọn ñe ejjab bōk kuṇaan. Ej ettōr wōt kōḷḷā eo an. Toon wōt an pād ilo an field e. Ej ettōr wōt men ko. Okay? Eḷap an jeraaṃṃan. Jeraaṃṃan.